Ba cɔl ni piny, bɛ la war kä Moyang Aketam. Ruacä kɛ ji Africa walɛ mɛ, te ji America mɛ tekɛ nin, kɛnɛ ji Australia tekɛ jɛn a. Ruacä kɛ ji America mɛ. Ruacä kɛ ji Africa anta di mɛ. Mɔ ŋa mɛ ba kuɛn, ba kuɛn kɛ kui̱dun yɛn ji Africa. Bä ruac kɛ yɛ kɛ walɛ mɛ. Ruac diit kɛ ji Gambella, kɛ ji Ethiopia. Kä Ethiopia ruacdä bɛ wä kä ji Ethiopia. Message dä mɛ wëë kä ji Ethiopia. Kare wa mana ga lɔk kɛ ti kɔn ti kui̱yni kä Ethiopia. Ruac mɛ wëë kä yɛ. Kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share. Cia bak kɛ mal, kä cia thiaŋ kɛ mal, kä cia but kɛ mal rool Bunyni, cä yɛ nɛr yɛn diaal, yɛn wara diaal rool Bunyni. Mani kɛ nyimaar, dämaar, maar. Nyier kɛ gaat, kä cä yɛ nɛr yɛn diaal rool Bunyni. Message mɛ wëë rool Bunyni. Cia ŋa bi nɛn kɔ nta de piny. Mal diaal. Mal mi diit ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mama Mual Dial. I will give you chi, ci ja kɛ request kɔ ci wä guri ben. Message mɛ wëë rool Bunyni. O mi war mi diit kɛ nɛy dɔ̱ŋ ba wä kä yura, mama Mual Dial, malɛ? Malɛ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Ɛn a thi̱n mal yɛn gaat? Kɔn a thi̱n, ga kä kɔn a thi̱n. Iyo, cä ben kä gua̱a̱th ɛ do mi ta diol wan, du no te mi göörä bä kuɛn. Thank you, mama, thank you. Mal puɔ̱nydu jo? Ni nya dan mi to de gɔaa manɛ. Okay. Manɛ. Ɛ la mi kuɛnä ga taŋ te kɛ video mi cɛ share i ɣöö bi wu je kɛ par pala. Ɛ la te wu je ŋa mo kɔnɛ kɛn mi cira jala wo. Kɛ ku lat jalam ni kɛ nɛy diaal ɛ ga dama sire ya kɛ gaat Nuäri, ci kɛ gaat Jaaŋni. Ci wut jalam mo cu bara la wä lat riɛk dan ɛlɔ̱ŋ kɔn i di cɔali Nuäri. Kɔ jinɛ ji ram mi ŋäc kɛ ka ti ka pol ti ga la wä. Kɛn yɛn ɛ dɛ ŋäc kɛ go cäŋ ni kɛn kɔn nɛy diaal ti cela nɛ lo ra nɛ la do ran kɔn Nuäri. Yɛn ɛ dɛ ŋäc kɛ win mon kɛ liu dɛ yɛ la den wo nɛy diaal ɛ ga dama sire kɛ gaat Jaaŋni. Ɛ kɛn ti cä nɛn ci̱eŋ ɛmɛ, cä nɛn juey ci gua jɛ ni kɛn wä kap. Ɛ kɛn Jaaŋ ti ci do ni kɛ tok Jaaŋni kɛ diit kiɛn. Cela gaat Nuäri ti ci do. Ɛ jɛn i göörɛ ba lat kuor mɛn gua ci loi tet ga de, ku ci̱eŋ nööŋ rɛc, ɛ ku cuɔ̱ŋ ni pode kɛn ku do ran kɔn Nuäri. Thank you, Charlie, ba nuore kä bi nyɔk kɛ lat, kä bi lat ru. Nyɔkɛ lat, nyɔkɛ lat. Bi nyɔk lat kɛn kɛ tuk jalam, bi kɛn ku liŋ tuk jalam du mi gɔaa nda na. Bi lat, bi lat, awal, bi lat ru, bi lat ru, bi lat. Ba ko rara. Koes, mama, thank you. Cera kɛ message li ŋo taban, ɛn dundan kɛ Jaaŋ, mi go lat, bada wä kä message ji rool Bunyni. Moyang Aketam, Moyang Aketam, bi ku ben kɛ message kɛ tuk jalam, no? Moyang Aketam, Moyang Aketam, Moyang Aketam, yɛn wara diaal rool Bunyni, mana Europe. Cä nyam mɔ te puɔ̱nydɛ bɛc, mi te kɛɛl kɛ man, di dɔ̱ŋ te puɔ̱nydɛ pual, mi te kɛɛl mama Mual Dial, palɛ kɛ kui̱dɛ yɛn wara diaal. Ko nyam mɔ, mi ci mama Mual Dial wä nyuur kui̱dɛ. Kui̱dɛ bi luäl ɔ, bi Kuoth bi puɔ̱nydɛ bɛ puɔth kɛ mal. Kä mama Mual Dial bi Kuoth bɛ moc kɛ buɔm lɔaac kä gua ga mo ti ti nɔ. Bi gara mi bi puɔ̱nydɛ bɛ par, cäŋ mu yene kɛ o mi ba. Ba tin mu kɛ nyin ɛ de kɔn nyin tin ti ko la tu na kä tin bi jiɛ kä tin bi gar ku jiɛ kä tin bi ɛ raan jiɛ kä kɔn diaal. Nan to der social media ram bi kɔn jiɛ ku lat ni ko. Bara la yi ga bi kɛ jiɛ ka ba tin mu. Kɛ won nɛ ko la kɔn ni ko. Jana ti doram göörɛ ni jiɛ kä ti doram da nɛ jiɛ kä ti kɔn nɛ ka la karan. So, ana lab ra kä social media mi la duŋ Nuärä. Yes, bai bu ye waŋ mi ciɛ cam jiɛ bai wä twel tel ki ti ko raan jiɛ kä kɔn diaal. Kɔn diaal te ni kä Western world nɛy diaal kwai da rɛy Nuärä, ti re ma bi kɔn jiɛ. Ba nɛ gera kɔr diaal, bi kɛ te jwa kɛ gat kɔn kɛ ti yiɛn cer kɛ mɛ raan da te jwe. So yiɛn diaal bia pal kɛ kui gara mɛ mɔ. Re wo da min da diɛn, min jɔ yiɛn ji rööl Bunyni mɔ ɣän a kɛ thɛm, mɔ ɣän a kɛ thɛm kä Gambela, kɛnɛ Addis. Mɔ ɣän a kɛ thɛm kä Gambela kɛnɛ Addis. Message ɛmɛ wëë kä yiɛn ji Gambela kɛnɛ ji Addis. Message ɛmɛ wëë kä Nuäär tin te rööl Bunyni. Lieŋa ɣä a gɔaa, yiɛn Nuäär tin te rööl Bunyni. Nuäär kɛ ŋuan tin te rööl Bunyni, lieŋa ɣä a gɔaa. Naŋa jɛ message ɛmɛ, bia jɛ naŋ ruun mi wëë tɔ. Mi thaaŋkun ŋa yöö ca lar dɛn twaŋ. Kä cä lar yiɛn ji rööl Bunyni wɔ. Jana kä mia wen. Amäni kuäärkun tin te rööl Bunyni. Jɛ ca naŋ kɛn very simple. Jɛ naŋ kɛ kɛn very serious. Kä thɔl mi jɔɔc mi bën wic, thɔl mi jɔɔc, wil a bor kɛ tee thɔl mi jɔɔc. Ba na ba kɛ nɔ ba gaatjaak ca te thɔl ɛ ji kan, ca te thɔl kɛ jɔ, ca te thɔl rööl Bunyni. Ye ro nɛ kɛ rööl Bunyni ca te thɔl mi bën. Ca te thɔl mi bën do rööl. Wur cɔalɛ Ruei Nyakier. Ruei Gatkuoth, cɛ rɔ. Kɛ passport dɛ ŋe kɛ passport rööl Bunyni. Kä passport South Sudan cɛ de ka rar kɛ jɛ. Cɛ jer kɛ passport rööl Bunyni. Ɛ wur cɔalɛ Ruei, Ruei Gatkuoth, cɛ jer kɛ passport rööl Bunyni. Cɛ rɔ kual, cɛ rɔ kual kɛ yio̱w, cɛ wä, cɛ cop. Ca wä luor kä matar ɛ dhol daŋ diɔk. Ca wä luor kä matar ɛ ŋuan daŋ diɔk. Ŋuan daŋ diɔk ti kɔn, ciöötkiɛn ci kɛ bën, bä kɛ kuɛn iruun. Iruun, kä nɛ iruun kɛ runwaŋ, iruun kɛ thiaŋ. Bä ciöötkiɛn, bä kɛ nyɔk kuɛn, yiɛ ŋuan daŋ diɔk ti kɔn ɛ ca luor ni ca luor, ca wur cɔalɛ Ruei, ca wä luor kɛ Ruei Gatkuoth. Kä raan ba kam lu de cieŋ guan cala kam jɛ lu de. Ruei Nyakier mi taban man cä dee kuic, lakin Ruei Gatkuoth. Kä raan ca gak kɛ jɛ. Mode, ba kam guandɛ, kɛ ɣöö dieth kɛ guan kɛnɛ man. Ca dieth man kärɔa dɛ. Ruei Gatkuoth däman Lol Gatkuoth. Ruei Gatkuoth däman Lol Gatkuoth. Min ŋäc kɛ kɛ Lol Nyakier. Min ŋäc kɛ kɛ Ruei Nyakier. So, Ruei cɛ rɔ rieec kä America, mi cɛ rɔ rieec cɛ wä rööl Bunyni. Kä wädɛ rööl Bunyni, te yio̱w ti naŋɛ. Te yio̱w ti naŋɛ dia jana kä Juba. Yio̱w ti naŋ kɛ. Bɛ kɛ wä dääk kä ŋuan. Yiɛn Gaatjaak bia yil kɔ rɔdun. Yiɛn Gaatjaak bia te kɛ kör kɔ nɛnɛ. Lol kɛnɛ däman kɛn nɛy ti ci Gaatjaak nyiny, mi thilɛ Gaatjaak riɛm ɔ. Mi thilɛ Gaatjaak ti yil kä Gaatjaak ɔ. Lazim Lol ci kursi dɛ, cɛ bi gör kursi dɛ, bɛ gör ni ɣöö te riɛm. Bɛ gör ni kursi dɛ cɛ te riɛm nɛ cɛ Gaatjaak. Lieŋa jɛ a gɔaa, yiɛn Gaatjaak, mi kuäär Gaatjaak pay kuany kamer kamer. Naŋa jɛ ni very serious. Cuarɛ jɛ naŋ lap jɔk. Cuarɛ jɛ naŋ lap jɔk, kɔ bi gaat Gaatjaak be kana. Be na be kana kä Gambela. Bia ruac nyɔk kɛ cäŋ kɛl, bia won ɛn ca ku lat ɛn twaŋ nin te kɔn. Cu wur ɛmɔ cɔalɛ Ruei Gatkuoth kä Gambela mɔ. Cia tere yiɛn ji Gambela. Yes, a politician bi jɔŋ ana ba kɛ nɛ jälɛ ni wala jälɛ ni ŋu, ŋala jälɛ ni ma, ɛn jala kamal, ɛn tia mai kala karan, ɛn lo ɛn re ya maŋar Ruei mi tiŋa mac kala. Ɛ kac kɛ li̱w. Ruei kua jɛ follow a gɔaa, kä Ruei ɛ raan South Sudan. Cɛŋ te kɛ business kä Gambela, Ruei ɛ raan South Sudan. Kä cɛ rɔ jak kä raan so te na ga gora ji rööl kä South Sudan. Jɛn Buny mi te kɛ ji rööl South Sudan mi bën kɛ bar kɛ da kɛ business kɛ le ba planti jiɛ do ru cia de nɔ. Kä jɛn ca dieth kä South Sudan kɛnɛ däman. Ci kɛ Buny. Ca ra kä South Sudan. Yiɛn ji Bunyni malano, malano ari kɛ wä ca wee. Amäni kɛ ŋa ru buri ru be ruun. Bia kuic ɣöö bɛ ni kä. Gar nya, Ruei mɔ, Ruei ci bën kɛ jɛ mɔ. A la Ruei Gatkuoth mi ci bën kɛ jɛ mɔ. Ariel. Ɛ thɔl mi jiäk, Ruei, yiɛn Gaatjaak, bia lar yiɛn kɛ cäŋ kɛl nɛ a lat ɛn twaŋ mi dan cɛ la kɔ. Lo, Ruei mi cɛ bën ɔ, ca yio̱w jɛ däman, kä däman cɛ la wazir, ca ler kɛ passport rööl Bunyni, Ruei Buny nɛ wanɔ, ca ler kɛ passport rööl Bunyni, jɛ kɛ passport rööl Bunyni. So, ŋäcɛ rɔ ɣöö cɛ bi ŋal bën South, cɛ bi ŋal luny America. So, jɛn dee lar yiɛn inɔ, di jɔ ni yiɛn nɛ Ruei cɛ jiɛn, cɛ kany piny kä Addis pan, kä bɛ wä Gambela ta di mɛ, thiaŋ ɛmɛ bɛ, jɛn dɔŋ ci cop Gambela pany, bɛ leŋ Gambela ɛn thiaŋ, walɛ mɛ kɛ thiaŋ. Kɛ ci ku leŋ Gambela da tu, bɛ leŋ Gambela. Bɛ leŋ Gambela kɛ thaa wäär kɛ thaa kɛl kɛ jɛn, wala kɛ cäŋdäär kɛ thaa diɔk, bɛ leŋ Gambela mony de Ruei. Mi lar yɛ mi ruun yiɛn ci kany. Bia lar nɛ ca ku lar dɛn twaŋ. Ruei cɛ jiɛn, cɛ leŋ kä Addis, lakin wädɛ Gambela, cɛ ti kɛ nyoga tem bɛ jiɛn thiaŋ ɛmɛ. Bɛ jiɛn thiaŋ ɛmɛ, kiɛ bɛ jiɛn yo, kiɛ bɛ jiɛn walɛ mɛ, Ruei bɛ jiɛn, bɛ bën bi ye kä Gambela. Bëndɛ Gambela te yio̱w ti jäl kɛ jɛ, wëë kɛ wä kɔk ni kuäär. A jana mi kiri be wä kɔk ni kuäär, kɛ ɣöö ba ji ai wo ti kɔn te wanɔ mɔ kɛnɛ dhol ti kɔn te kai wo ba kɛ wä kam. Mi kin de kɛ li̱w, ɛn ram ɔ raan ai wo mi te kä mi te rööl Bunyni, mi nyuur kɛ ci rɔ pal piny. Ruei jɛn ɛ ram ɔ ba käp, ba yiɛn, ba naŋ Juba. Ta jɔ ji Juba ka ba kɛ ŋuan diaal ti kɔn, yiɛn ŋuan tin te rööl Bunyni ŋuan. Ti kon jaro pal piny, wori aro to di aro pal piny, ka Gambela, tier ro dun e wala me. From today, woni am tier ro dun. Aran ti woni ne kaili. Ko wa yi wo to, wa yi wo ka Ruei Nyakier, wa yi na, wa yi wo na, ki ne la ler. Yen do ko la jale yi. Yin ke ca ya nga ca, ne ke ne Ruei Nyakier ke Gambela, ya ke riel. Jen de lar yen no. Me ke lar yen me run. Yen ga ja run, bia bal. Bia wala ne to kien, bi to kwal kien, bia la na kam ku yin di kai. Ne riel. Kole me yi wo ke ye me, me ca ya ku je gwa, ko ca de man cola bu dir ke de man ti lar yem. Ke ga ja yi, ke ga ja ti ana, ci lo wur mi cola lol. Ke ne sel fakir ce te ko ka ga ja ka ke ne. So, Anene, e message me kam ye, yen ga ja ko ye le je joni yen ne buri ale ro yo, ka be je bia la ko no joni ye ko ye ro. Be ko je ke ni na ngwan jole mi wan kel. Be ni ku na ro ko a ro. Be kar ko ma ko je ko. Bia lo te pa ni run bia mo. Bia a dolu na ran dun, a dolu we che kar we, yes. Te lar ke business ko, yes, te lar ke hotel mi di, yes. We de che de, yes, de ko man kana ga da woni, yes, lakin bi bia ngai. Are ne je no atol. Atol me a jana ka Juba. Ria mo run kene mola, ya re che Juba wala me, cha lo ro undan jok, amana arbi a lo je, cha ja kanga, amana plate for biel na wa nang ne mi nang e matar pan ka Addis, ya kam nga, amana jal jel ka je ta ka video da ba mi jel ka je ra Addis, cha tu da ja kanga dol. Ko ne ra ma wa malaria ni wala kama nga tura da ma video de run. Mu ate kwa run baga chakalo video na ga bia ko yere. Kara dole kon ja lo tur ne kin ya man dole man kon ya lo ken. Run bia ko. I'm very honest. Ko nga la ta kara ma picture ke. Ena ra ma chi mi jelel. Ma picture ba ra ma jelel ma picture ke tin dole kon ya lo. Ti kon gor ko ba re buine ba mo kere. Ke ba dore jala Gambela ba mo kere. Ba kam tur ne kin run. Run bia tur na ken wish, ke bia video bia wish. Mar bia ki kotin, amana video de rai for biel, amana video de rai mi jela mi te lo jela ya Addis, jela ya Addis. Amana o ba kot bo Gambela, amana tur na ga Gambela ba ka nyo jaga nga. Ta ke ne di kwes ke je ke ne ko kon Nuära chine nin, whether ti rol Buinyni ma jindi do na rol Buinyni, ba ko ji ko ile. Yes, am ni rol Buinyni te ka ta de, kem te bine nang tin, lakin piu ka Nuära, bine follow ko jen je ka America me ka wena una ka ran South Sudan. Bine follow ko bine right tin, gam right me go right ran South Sudan. Chama yo South Sudan ka cha da man ja ka wazir ka South Sudan ka ran South Sudan. There is nothing mi cɔal dual citizen. Kaya je. Kena de na dong mi ka bana banyo na wona mare ka ja no. Yela ni yela yen ka ja ne nang je very serious. Suar je nang la mo yen diga bere. Suar je nang la mo be ben be ka America mar yes mar ji ro je mar ji bat. No na ro. Ko e kar kwal, yen de lar yen no. Be no ne la de me run be no yen run we en kwel de la mu chawotin, ko yen kwel nga ba, kwel nga de man chawotin. Ko yu de ko ne cha ta ka hotel, ko yu de ro ka da la ke. Ti ka yu de nga ye, ko yu de ro ka de ban mi da, de man ro ja ka mu yen, ko ka de man ne itwo. Ai ka yen war dia. Di tuo, o cham de mor. O de mor mi ye cham. Te ram de, me de ka ke ji. O cham de ro de mor. De mor tot, me che ro ja ke nu ke no ke te ka ro di ro ke cham. Te ram ba ke ji ro. Lakin ko ne cham ku na na. Ke o de mor ke ro de mor bi na na ke no chine gor ko Nuära. Yen da yen di Gambela. Na mo yang ke tam, mo cha jen na. Me cha ker nga je cha ker. Nga je also ke holiday ya Monday. Lakin Ruei Nyakier chup. La bre kar ko ki chup ke ye. Mo yang ke tam, mo chang ke tam ka Gambela, mo yang ke tam wa je ne we ke ji Gambela. الرسالة ده أنا هقوله بكرة، ما هتكلم هسي. وبكرة إن شاء الله أنا هرسل رسالتي للسودانيين وللحكومة السودانية، إنه الحكومة السودانية، عشنا في السودان وكنا في السودان واتربينا في السودان، والانفصال ما بيعني الانفصال الاجتماعي، بل بيعني الانفصال بتاع الجغرافية، ما بيعني انفصال اجتماعي، ده انفصال جغرافي. عندنا عيال أخواتنا في السودان، وعندنا عيال أخواننا، وعندنا ناس اتزاوجوا مع الشماليين، عندنا ناس كتار. فعلاقتنا كان علاقة، زي ما بيقول صديقنا مانجو، إنه السودان والشمال مهما انفصلوا، لكن انفصلوا انفصال بتاع جغرافية، بس ما انفصال عاطفي، ما انفصال بتاع أسر. كلنا لسه متضامنين، بنزور أنفسنا، عندنا مشاكل، أي أسرة بيشاكلوا، حتى في السودان في مشاكل بيناتهم. لكن داير أقول لكم حاجة، رسالة بسيط، وإن شاء الله لأخواننا الشماليين، لا الدنيا هسه صباح، لأخواننا الشماليين، للحكومة الشمالية، إنه في، أنا شايف في كثير من الناس بيجي يقولوا إنه أبناء النوير، قبيلة النوير كلهم في دعم السريع. لا، ده بواي رول نيانج، ما باقي عشائر، ما باقي قبائل. هاي في ناس من القبائل دخلت مع دعم السريع من أجل مصالحها. ما بنقول لا، ما بنقول ليه الناس دخلت. طبعا الحاجة دي حتى السودانيين، في ناس في دعم السريع من السودانيين، وفي ناس من الشماليين في دعم السريع، وفي ناس من الغرابة في دعم السريع، وفي ناس من الشرق في دعم السريع. لو بقي في واحدين من أبناء النوير دخلوا الدعم السريع، ما بيعني النوير كلهم في دعم السريع، لا. ما بيعني النوير كلهم في دعم السريع، ده خطأ. يعني، أنا بقول لأي أبناء شمالي اللي بيلتمس بقبيلة النوير، يقولوا إنه النوير بيدعموا الدعم السريع، لا، لا. النوير ما كلهم دعم السريع. فده فهم خطأ، وأنا داير أصحح المحل ده، وأصححه بكرة لأخواننا الشماليين، وأقول لكم بفم مليان إنه نحن ما دعم السريع. نحن النوير، قبيلة النوير ده قبيلة، ولكن أي إنسان فرد ممكن يمشي يتدخل في دعم السريع، ممكن فرد يمشي يخش في الجيش السوداني، فرد ممكن يخش في SPLA، فرد ممكن يمشي يخش في وين. ده فرد، ده ما مجموعة ولا القبيلة كله. في أفراد ضعيفة، الدايرة تاكل، دايرة تشرب، ممكن تخش دعم السريع، تخش أي حركة. تخش الحركات المسلحة اللي في الشمال ذاته كله، يمشي جبال النوبة، يخش مع حركة بتاعت عبد العزيز الحلو ولا عبد العزيز المر، ويمشي في عبد العزيز المر وعبد العزيز الحلو، يخش في أي محل. ده على كيفه، ما في زول بيقول ليه أنت خش هناك. طبعًا أي زول بتاع مصالح بعرف يلقى مصالحه من وين. فأنا هنا داير أقول للشماليين، ما قبيلة النوير كله. لو في زول قال قبيلة النوير كله دعم السريع أو قبيلة النوير كله مع حكومة أو قبيلة النوير مع كده، لا، خطأ. هذا دعم السريع، ما كله قبيلة النوير مع حكومة، ولا كله قبيلة النوير مع هنا. في أفراد من النوير في حكومة، من حكومة الشمال دعم، شغالين مع حكومة الشمال. في أفراد بتاع النوير شغالين مع دعم السريع. ده أفراد، ما كل القبيلة. نحن عندنا مشاكلنا برانا في جنوب السودان، شايفين دينكا بيضبحوا فينا زي الخرفان. عندنا مشاكل. نحن لو لقينا زول بدعمنا، نحن بنقف معه. يا أخي، أنت هنا شوف عيالنا بكتلوهم كيف، حتى في محل الذهب قتلوا عيالنا في محل الذهب. دينكا مشى قتلوا عيالنا، ما خلوا جنا، بقتلوا الشباب. دينكا بيمشوا هنا بمرمطوا أي مرة من بنات النوير، لصقوا فينا أمراض الخبيثة لبناتنا بموضوع قروش، لأنه النوير بقي ما في محل قروش. النوير بقوا ناس، يعني، ناس بقي مضطهدين. فنحن مضطهدين في جنوب السودان، فنحن ما بنجي ليه نجي نخلي مشكلتنا في جنوب السودان ونمشي نتضامن لكده. آي، في نفوس ضعيفة بتتضامن في أي محل. لكن داير أقول رسالتي لأبناء الشماليين إنه نحن ما مع دعم السريع ولا ما نحن مع حكومة داك، ما كل النوير، في باقي النوير آي ممكن ينضموا لدعم السريع، باقي النوير مشى للحكومة. حتى لو ده دعم السريع ذاته في باقي النوير فوقه، في باقي النوير وين، ده فرد، ده أفراد، ما قبيلة النوير. ما قعدنا كقبيلة النوير عشان نحن نعلن إنه نحن مع دعم البطيء ولا دعم السريع ولا نحن مع حكومة ولا نحن مع ثورة ولا نحن مع هنا. نحن عندنا مشاكلنا برانا. داير أقول لكم الليلة قدام ده أبناء الشماليين اللي عندهم ضماير، يعني إحنا كأبناء النوير، أنا اللي قدامكم ده بتكلم زول بتاع وايت آرمي. أنا إنسان بتاع وايت آرمي. فالوايت آرمي ده مين؟ انتوا بتعرفوه، من كنا في الشمال بتعرفوه كويس. انتوا الوايت آرمي ده بتعرفوه كويس. الجيش الأبيض ده بتعرفوه. ما في شمالي ليه هسه عمره كم وأربعين يقول ما بعرف ده، ما بعرف الجيش الأبيض. أنا عندنا الجيش الأبيض. ده نحن اللي بندعمه كأبناء النوير. لو في جيش الأبيض مشى لكم هنا قال: "أنا الجيش الأبيض وأنا منتمي لكده"، ده بعد كده ممكن تاخدوه بإنه النوير. قلت إحنا عندنا جيشنا برانا، الجيش الأبيض بتاع النوير اللي بيحمي المنطقة. ما بنمشي برا من منطقتنا. لكن عندنا متفلتين، الداير يمشي ياكل، والداير عشان يمشي يلبس، ممكن يمشي حتى في الحكومة. في ناس مشوا حكومة الجنوب، بيقتلونا مع دينكا سوا. في ناس من أبناء النوير مشوا مع دينكا عشان ياكلوا، عشان يستفيدوا. ديل المستفيدين. في ناس مع أبناء شلك، ديل المستفيدين، بقتلوا أبناء النوير، ديل المستفيدين. قاعدين مع أبناء شلك. في واحدين قاعدين مع أبناء مرلي، بقتلوا في النوير. في واحدين قاعدين مع أبناء أنيواك، بقتلوا في النوير. في واحدين في قبائل، بقتلوا في النوير. فنحن بنعرف إنه النوير قبيلة كبيرة. عشان كده ما قاعدين نزعل، لأنه ممكن أي شخص ياخد قرار حقه براو. لكن نحن كمجموعة بتاع أبناء النوير بتاع الجيش الأبيض، نحن بناخد قرار نقول لكم أي زول انفلت ده هو براو شخصي، ما أبناء النوير. ما أبناء النوير، ده زول شخصي انفلت، مشى دعم السريع، مشى دعم البطيء، مشى في حكومة، مشى جند مع الحكومة بتاع الشمال، ومشى عمل، ده هو فرد، ده ما ناس كله. حتى لو بقى 10 نفر، ده أفراد. ما بضم بالقبيلة. قبيلة النوير ده معروف في السودان، معروف بالشجاعة بتاعه. الشمالي قاعد في الشمال، صحيح، من أبناء الشمال، بعرف النوير. النوير ده ما قبيلة الليلة بس طلع من جنوب السودان، بس من جنوب السودان طلع، لا. القبائل دي بتعرفوا كلكم، بتعرفوا القبيلة الجبان اللي ممكن يبيع نفسه ويبيع النكس بتاعه ويبيع نفسه، بتعرفوا انتوا شماليين كويس، انتوا عارفين القبائل بيبيعوا نفسهم، بتعرفوا القبائل اللي ممكن الليلة ده حتى لو قبضت بيبيع نفسه، بتعرفوا. عندنا في العشائر، طلع في بعض عشائر يقول لك: "أنا نويراوي"، لكن ممكن دينكاوي. دينكاوي برضه، رطان نوير فل، يقول لك: "أنا نويراوي"، لكن هو دينكاوي. أنا داير أقول لكم، الناس اللي في دعم السريع، 90%، 90% اللي في دعم السريع أبناء دينكا. حتى قائد بتاع دعم السريع اللي كان في اتجاه بتاع ميرم، من أبناء دينكا، بتعرفوا كويس، بتعرفوا كويس. القائد بتاع دعم السريع اللي كان من أبناء ميرم. انتوا عرفتوا في هجليج، لما حصل مشكلة في هجليج، شفتوا أبناء دينكا في تاتشر، ديل كلها أبناء دينكا، ما في أبناء نوير فوقه. اللي كانوا مشوا في هجليج، لما دعم السريع قبض هجليج، تعرفوا كويس انتوا شماليين. الليلة ما بتجي تقولوا بس قبيلة النوير، لا. الدعم السريع شغال مع حكومة جنوب السودان. ولو انتوا ما بتعرفوا السر ده، حتى مناطق التدريب حقه في مناطق الفوق الجيش الشعبي. وانتوا شماليين المفروض تشتغلوا استخبارات كويس. المفروض الاستخبارات حقكم تبقى استخبارات قوية. انتوا شماليين المفروض يكون عندكم استخبارات قوي، تقدر تلقط المعلومات الصحيحة. لأن أنا عارف أقوى استخبارات، أقوى استخبارات، وأنا بقول لكم بفم مليان، أنا مش بنكر، بقول لكم بفم مليان، أقوى استخبارات في الدول العربية استخبارات بتاع الشمال، بتاع السودان. أقوى استخبارات، أقوى استخبارات، واستخبارات حتى الخواجات بخافوا من الاستخبارات بتاع الشمال. بقول لكم بالدغري، مش أنا بقوله عشان أنا كنت في الشمال، بقول لكم بالدغري، الشماليين أقوى استخبارات. كان حتى الإسرائيليين بيخافوا منه، ديل الشماليين، اللي هو السودانيين. أقوى استخبارات، استخبارات السودان. وبقول لكم بالدغري، أمن بتاعت السودان كان أقوى أمن في دول عربية، كل دول عربية، أقوى أمن في العرب كان أمن بتاع هنا ده. حتى المباحثية كان بيشيلوه من دبي، دبي ده مباحثية، وكان بيدربوهم في السودان. المباحثية بتاع دبي كان بيدربوهم في السودان، أمن بتاع دبي كان بيدربوه في السودان. المباحثية بتاعت قطر كان بيدربوه في السودان. ما نقول حقائق. السودان ده ما كان مصدر. الجيش اللي كان بيدربوه، الجيش السوداني كان بيمشي بيدرب الجيش، بيمشي بيدرب البوليس، السودان بيمشي بيدرب بوليس في دبي. وناس دبي بيشهدوا بالتاريخ ده. ناس دبي بيشهدوا بالتاريخ ده، أنا كنت في دبي. ناس الإمارات بيشهدوا بأنه السودانيين الناس دربوهم في بوليس. وأساتذة اللي كان بيدرسوا اللغة العربية كان في نادي في اليمن سودانيين. أساتذة كان بيدرسوا في الجامعات في اليمن سودانيين. ليه ما تيجي تقول لي عشان السودان فيها مشاكل، تقول ينزلوا مستوى السودان، يقولوا السودان ده، السودان بلد كعب؟ والله حتى بمشاكله ده، حتى لو دي مشاكل مع السودانيين، لازم أنا بقول أنا قعدت مع السودانيين، بعرف اللي هنا ده نقطة الضعف، وبعرف نقطة القوة بتاع السودانيين. عشان كده أنا أقول لكم، ما يجي زول يلخبط قبائل بتاع الجنوب، يقول لكم قبيلة كده أحسن وقبيلة كده كعب. انتوا استخباراتكم خليه يشتغل سمح، يشتغل استخباراتكم سمح. يجي زول في فيسبوك يجي يقول: "والله يا أبناء نوير، والله يا أبناء فلان". لا، انتوا عندكم استخبارات ما شاء الله، وأنا بشيد له، وبعرف إنه شغلكم بتاع الاستخبارات الشماليين 100%. حتى المشاكل اللي قاعدين فيه ده، لو كان السودان ما عنده استخبارات كويس، بلدكم ده كان انهار. كده داير أقول لكم، نفس شغلكم الأمن بتاع زمان ده اللي انتوا كنتوا من أقوى الأمنية. حتى قلت لكم في دول بيخاف منكم، كان انتوا ما بتعرفوا قوة بتاعتكم. حتى الدول الغربية كان بيخاف من الشمال، عشان يخش السودان كان، عشان بس يخش السودان عشان يلقى معلومات عن السودان، كان ما بيلقوا بسهولة. لكن هسه تخش جنوب السودان ممكن ليلة تلقى معلومة الليلة. لكن أقول لك تخش الشمال هسه بيه حرب ده، تخش الشمال هسه حاليا، تقول لي زول من دول الغربية قال امشي ودي معلومات في السودان، ما هيمشي. لأنه حتى المنظمات، السودان حتى المنظمات مسيطرين عليه ناس الأمن في السودان. حتى المنظمات الدولية ناس أمن يا كان ماسكينه. مش بيبيعوا بتاع أمن، يدوا دولار، يدوا السوداني دولار ويبيع المعلومات. ما عندهم، ما في سوداني، ما في. الدنيا تم، الدنيا تم، الدنيا تم، الدنيا أصبح ما في. وأنا بقول لكم بفم، أنا هتكلم كتير، أنا هتكلم كتير وهقول للسودانيين. هسه الاستخبارات اللي عندنا هسه حاليا بقبيلة الدينكا، الاستخبارات رئيسها قبيلة الدينكا شنو؟ هسه تشتري معلومة الليلة في جوبا ده، تشتري معلومة، بتشتري معلومة في جوبا. لكن تعال شوف الشمال، تمشي بورسودان ده هسه عليك شنو؟ من تنزل خواجة لو نزل بورسودان بيخاف، الغربي لو نزل بورسودان بيخاف. عشان يلقى معلومة من منو؟ ده السودان بيديه معلومة. لكن في الجنوب، والله يديك معلومة بنهار. مش بالليل، يدوك معلومة بالنهار. فأنا داير أقول لكم، قووا استخباراتكم، وبقوا الموضوع بتاع الأمن العام والاستخبارات، لقطوا معلومات دقيقة إنه نحن النوير ما دعم السريع، ولا نحن عندنا مشكلة مع السودان. كأبناء النوير ما عندنا مشكلة مع السودان، ما عندنا مشكلة إنه ندعم فلان ونخلي فلان. نحن ما عندنا مشاكلنا برانا. نحن أبناء النوير عندنا مشاكل بيواجهنا في جنوب السودان. نحن الفينا مكفينا. نحن الفينا مكفينا. وداير أقول بفم مليان للشماليين عشان تسمعوا الكلام ده كويس. الفينا مكفينا. نحن كأبناء النوير، الفينا نحن قاعدين فوق من 2013 لحد يوم الليلة، لحد يومنا هذا، الفينا مكفينا. ما عندنا حاجة نمشي نمرمط بو تاني، نمشي نمرمط مع الجيران، نشاكل مع فلان. لا، الفينا مكفينا. ده الشيء اللي أنا بقوله لكم. واسمعوني كويس، وشيلوا الرسالة ده، وصلوا لناسكم، وصلوا الأمن بتاعكم. دنيا صباح عندكم ولا الدنيا بالنهار، خلي المعلومة ده تصلكم كويس. عشان تعرفوا إنه اللي أنا بقوله، ولسه هقوله، لسه هتكلم بعربي. أنا كنت ما داير أتكلم بعربي، كنت ما داير أفتح بعربي، كنت بتكلم برطانة كل مرة، لكن الدورة ده أنا هضيف اللغة العربية. عشان تعرفوا إنه أنا مش عشان أنا زول، بقول له شنو؟ زول ناشط. أنا زول ناشط. أنا زول ناشط. أنا ممكن أتكلم بعربي، بإنجليزي، برطانة، كلهم بتكلم. أنا زول ناشط. الناشط ده بيتكلم بأي لغة. ما غالبني كل ما أتكلم بلغة عربية. ما غالبني إنه أفتح الفيس حقي بلغة عربية عشان أتكلم. أنا داير أقول لكم، الناس اللي ما بعرفوني كويس، أنا ما لقيت اللغة العربية الليلة بس هنا عشان داير أتكلم بو الليلة ولا لاقيه في الشارع. أنا ما كده. أنا لو اديتك اسمي هسه، لو كان أوراق الوزارة لسه قاعدين، أوراق الوزارة زمان لسه قاعدين في، بشهادات وبأوراق وبأي حاجة، لو اديتك اسمي بتفتش، بتلقاه اسمي في الوزارة، وزارة التربية بتلقاني، بتلقى اسمي هناك. أنا ما زول بتكلم ساي، مش عشان داير أتكلم في السوشيال ميديا وداير عشان أشجع نفسي بعربي البسيط، لا، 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 لا. أنت لو داير بعربي الفصيح أنا ممكن أتكلم بو، لو داير أتكلم بعربي عام بتكلم بو، لكن لا، الفلسفة ما في لها داعي. تعلمت ما تعلمت، ما داير له فلسفة. الفلسفة ما بوديك محل. الفلسفة ما بيطلعك من الحفرة. اللي بيطلعك الكلام الدغري، مهما كان بأي لغة ولا بأي طريقة أنت قلته، ولا بعربي البسيط أنت قلته كلام صادق، الكلام ده بيخش في أضان أي إنسان. الكذب ده مهما أنت فيلسوف وداير تمثل فيه خريج جامعي، وأنا عملت في السودان وعملت وأنا اشتغلت، لا، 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 ما بيحلك. الكلام السمح والكلام المليان والكلام الواضح زيه ما في. الواضح ما فاضح. الواضح ما فاضح. زول لما يكون كلامه واضح، زول ده بيكون دغري. عشان كده أنا أقول لكم، لو جينا لأنه فلان اتربى وين وقعد وين وحياته وين، انتوا بتستغربوا. أنا أقول لكم حياتي وين وتربيت وين، كل واحد فيكم مثلا بيتكلم في عربي بيستغرب. فأنا داير أشجع وأقول إنه إحنا كأبناء النوير ما عندنا أي، نقول لكم عندنا أفراد، أي ما بنكر، ما بقول لكم ما عندنا أفراد في دعم السريع، كذب. عندنا أفراد في دعم السريع، عندنا أبناء نوير في دعم السريع، عندنا أبناء نوير في حكومة، عندنا أبناء نوير في حكومة بتاعت جنوب السودان، عندنا أبناء نوير في حركات برا، عندنا أبناء، لا، نوير قبيلة كبيرة. ما بقدر بتحكم فيه عشان أقول لك أنا بتحكم في أبناء نوير، لكن أنا أقول لك ده أفراد، ما القبيلة. يعني إحنا قبيلة ما قلنا أمشوا كده، لا، ده أفراد. عشان كده أنا أوضح لكم ده أفراد، ده ما قبيلة. لكن الدينكا اللي بيقول دايرين يلخبطوا النوير مع الشماليين، عشان شايفين لما النوير، أنا هوضح الحاجات ده كله، أنا هوضح التاريخ اللي وصل النوير للشمال شنو. أنا هوضحه لكم عشان تفهموا كويس. إحنا 2013 لما حصل الحرب، لما اتضبحوا النوير، النوير كتير نزحوا للشمال، لأنه كان الشمال ده كان ملجأ بالنسبة لهم. إحنا ما مشينا الشمال عشان الشمال أقرب ولا الشمال، لا، لا، مشينا الشمال لأنه بنعرف نعيش في الشمال. حتى مع الشماليين بنعرف نعيش. عشان كده كنا فضلنا نمشي الشمال. فضلوا النوير كتار إنه يرجعوا الشمال. لأنه الشمال بلد الأم. نحن طلعنا منه، بنعرف نعيش فوقه. هسه أنا بتكلم عربي في أمريكا، بتكلم عربي ده، أنا قاعد في أمريكا. ولا لو قلت له قعدت كم سنة في أمريكا ما بتصدق. ولسه بتكلم عربي. زيه زي أي واحد شمالي هسه قاعد في أمريكا كم سنة لسه بيتكلم عربي. فداير أقول لكم الظروف اللي وصلنا لحد وصلنا، رجعنا الشمال. أنا هشرح لكم حبة حبة عشان انتوا شماليين اللي في أمريكا وشماليين البرة وشماليين، عشان تفهموا ليه النوير كتار في السودان. ليه النوير القبيلة الوحيد الكتار في السودان؟ بعد الحرب بتاعت 2013، ليه النوير رجعوا للشمال؟ والرجعهم شنو؟ أنا بجي بشرحه لكم. وأنا إن شاء الله هكون دي حلقات الجاية، إن شاء الله هكون بعربي، وأنا هفسر لكم قبيلة النوير المساكين رجعوا الشمال، وكان حبهم لأنه لو قعدوا في الشمال بيلقوا شنو؟ يعني بيلقوا السلام وأمان. يعني الشمال بقى أحسن لهم من الجنوب. الجنوب بقى لهم جحيم، رجعوا الشمال، الشمال بقى أحسن لهم. فأنا هفسر الحاجات ده كله، الرجع النوير وباقي قبائل بتاع الشلك رجعوا الشمال لشنو؟ في قبائل ليه هسه قاعدة في مدني، في ناس مشى قعدت حتى في الشمالية، في ناس وصلوا الشمالية، في ناس وصلوا دنقلا، في ناس قاعدين هسه في كسلا، في ناس قاعدين في قضارف، في ناس قاعدين في بورسودان، في نوير قاعدين في شندي، في نوير قاعدين ليه؟ لأنه بيحسوا بالأمان. النوير لما يحس بالأمان، أول حاجة ما بيسرق حقك. يعني هنا النوير ما بيسرق حق زول. يعني هنا النوير بنحترم أي زول. فالرسالة بتاعي ده لباقي القبائل بتاعتنا ولباقي الجنوبيين ولباقي الشماليين اللي بعرفوا نوير، إنه نوير زول بتاع شغل، زول بتاع يوميات. ما عندنا قضية بإجرام ده كله. حتى النوير قاعدين هسه، أنا متأكد نوير ممكن يموت لكن ما يسرق. فده شي داير أقوله لكم. بتعرفوا لما كنا في، تعرفوا حرامية ديل ناس منو؟ أنا ما داير له قصة، أنا هحكي لكم القصص كله. بنعرف حرامية اللي بيقبضوه، اللي بيودوا سجن، بنعرفهم. حتى سجلات السودان ما قاعدين، سجلات ده ما راحوا. بعرفوا القبائل اللي بيقدر بيشتغلوا يوميات، بيطلعوا من عمارة لعمارة، بعرفوهم. بعرفوا القبائل اللي بيقدر، المعتمدين لليوميات، بعرفوهم. وبعرفوا القبائل اللي بيسرقوا بالليل، معروفين. هذا نطلعها خلاص، ما هنطلعوا. فأنا داير أقول لكم، لو في زول طلع ضد أبناء النوير، الزول ده غلطان. أبناء النوير شجاعين، أبناء النوير ناس شغل، أبناء النوير صادقين، ما بعرف بكذبوا. أبناء النوير ناس بيعيشوا بالصدق. بنات النوير بنات ما شاء الله بيعيشوا بالصدق. بنت النوير لو قابلته شجاعة، بوريك إنه واحد، اتنين، تلاتة. ده بنات النوير. أولاد النوير برضه بوريك واحد، اتنين، تلاتة. يعني إحنا ما ناس اللي بنندس ورا ناس، ولا بنعمل نفتي الناس. ما عندنا في النوير. والعرب اللي بعرفونا بيعزوا بينا. العرب اللي بعرفونا بيعزوا بينا. بيقول لك نويراوي شجاع. بيقول لك النوير شجاع. بيقول لك في عينك. أنا ما بلف بدور. حتى لو أموت بموت شجاع. نويراوي لو بيموت، حتى لو مرة بتاع نوير لو بيموت، بيموت شجاع. لو سرق، لو دقيت زول، بيقول: "أنا دقيت زول". لو شاكل بيقول لك: "أنا شاكلت". ما في نويراوي بينكر. حتى لو خش المحكمة، بيخش المحكمة بيقول لك: "أنا عملت كده، ولا الزول ده عمل لي كده، عشان كده أنا عملت كده". بيودوه محكمة، يمشي يسجنوه، يقتلوه، يضبحوه، بيقول: "أنا عملته". نويراوي ما بتراجع من كلام. نويراوي ما ناس، إننا ما ناس الجبنة. يروح بيقول: "لا، لا، والله ده عشان فلان، والله فلان عمل، ما أنا". لا، لا. لو عملنا بنقول لكم عملناه. ما بننكره. نحن ما جبنا. حتى مشاكل الجنوب ده هسه حاليًا لو نحن ما كنا شجاعين، كان مشاكل ده، لو كان ده قبيل تاني، كان هسه خلاص سكت وانتهى. لكن نحن النوير بنكره الحقارة. والشماليين الكويسين بعرفونا. أولاد الشمال، أبناء الشمال، أولاد الناس بعرفوا نحن ناس منو. نحن ما بنتكلم من ورا زول، ما بنوسوس، ما بندسدس. نتكلم معاك دغري. نويراوي بيجيك بالشكل، بيجيك دغري. لأننا ما ناس بنوسوس، ما ناس بنتكلم ورا زول. عشان كده نحن في الجنوب هسه كلامنا دغري. زول ما يجي يقول فينا حاجة وما عندنا. زول ما يجي يقول فينا حاجة الما تربينا عليه. نويراوي حتى لو اتربى في أمريكا بيمشي لك نفس كلام نويراوي. ما بيكون نفسه يقول لك: "أنا نويراوي". نويراوي مولود في أستراليا يقول لك: "أنا نويراوي". نويراوي مولود في أوروبا يقول لك: "أنا نويراوي". ما بنعرف نلف ندور. ما يجي يكذبوا فينا يقولوا: "نوير عملوا، نوير عشان كده، نوير عملوا كده". كذابين. انتوا بتعرفوا كويس، وانتوا شماليين المفروض أول ناس هنا تقولوا حاجة ده ما صح. نوير ما بعملوا كده. نوير ده بيجيك بالنهار. ده ما بيجيك بالليل. نوير ما بيجيك من خلفك، بيجيك قدامك. فده شي داير أقوله لكم. شكرًا، جزاكم الله كل خير. إن شاء الله هكون لنا حلقات باللغة العربية عشان أوضح لكم إنه الفتنة الماشي في الشمال السودان، الماشي في الجنوب، دايرين يدخلونا عشان يقولوا قبيلة النوير كده. لا، لا. بنشرحه للعرب الما بعرفونا، كان اللي اتربوا هسه 18 سنة ما قعدوا مع نوير، انتوا الكبار ده قعدتوا مع نوير، قول لهم: "لا، ده ما نوير عملوا كده." يعني أنا بس داير أعمل لكم تصحيح إنه الماشي ده غلط. أنا ما حصل مرة كلمت في الشو حقي في مشاكل السودان، ولا اتدخلت، ولا داير أتدخل، لكن عشان المشكلة بتاعت الدينكا دايرين يفتنوا النوير مع الشماليين، أنا بقول لا، وبقول لا وألف لا. غلبهم في الجنوب، ما يفتنوا ناس مع الشمال. ونحن يا دينكا ماشيين وراكم، ماشيين وراكم لحد للأبد. جنوب السودان ده بنفجغه، بنعجنه. جنوب السودان ده هيبقى لكم زي مونة، صدقوني. ما تقولوا هسه عشان نوير يشاكلوا براهم في أكوبو، نوير يشاكلوا براهم في ناصر، نوير يشاكلوا براهم في، أي، لكن لسه بنعجنه، لسه بنعجنه. جنوب السودان ده ما هيشوف سلام إلا تعترفوا، الدين تعترفوا بإنه الحاجة اللي عملوا لنوير في 2013 ده خطأ. القتل اللي قتلوا ناس باب to باب، door to door، لازم يعترفوا إنه ده خطأ. أما الـ revenge ماشي. بتشوفوا كلام ده هسه كأنه انتصرتوا، ولا أنا عملنا كده لنوير، ده كده بساعد. نويراوي لسه برجع ورا، بيصلح نفسه. ما الحرب ده قالوا بينتهي في يوم واحد. الحرب ده ما بينتهي في يوم واحد. حرب فوق قتلتوا عجايز، قتلتوا بنات، قتلتوا نسوان. الحرب ده ما بينتهي ساكت. وانتوا يا دينكا شيلوا، شيلوا، شيلوا بطريقة كويس. أفهموا كلمة بتاعي ده كويس. والله مش تقول للشماليين قال ديل نوير، الشماليين بعرفوا النوير. لكن بس أنا داير أصحي بس. داير أصحي الخط ده لباقي ناس، لكن الشماليين بعرفوا النوير. ما بندسدس، ما بندسدس. نحن لو كنا بندعم تجاه، بنقول بندعم فلان، ما بندسدس. لكن ديل أفراد. ده ما قبيلة النوير، ديل أفراد. عندنا مشكلة في الجنوب برانا، ما عندنا مشكلة بالموضوع بتاع الشماليين. ما بندخل. نحن مشينا الشمال من أجل السلام والأمان. ما مشينا الشمال عشان ماشيين نشاكل مع دعم سريع ولا ماشيين نشاكل مع حكومة، لا. مشينا من أجل الأمان، لأنه ما حسينا بأمان في الجنوب. ده شيء داير أقول لأي زول. الشعب من النوير ما حس بأمان في الجنوب، عشان كده مشى الشمال. وكان بيشوفوا الشمال أفضل لهم من ما يمشي يوغندا، يمشي كينيا. أفضل لأي نويراوي عشان يمشي الشمال ولا يمشي كينيا، ولا يمشي يوغندا. يا يمشي إثيوبيا، يا يمشي الشمال. ده حتتين النوير بيمشوا فوقه بس. وشكرا.